Memang wong Palembang, tapi Sriwijaya tetap di hati. Ari Tio! Darah muda, darahnya yang berapi. Ada dulu, diam dulu. Siapa sih tidak pernah ngalami jatuh cinta? Ada ini, ini, ini. Halo. Nama saya Dinda. Cikandel ya. Ingin menanyakan. Kalau di tangan lanang keras, di tangan betina lembek. I'm the rock star, man. Wong Belando pakai sepan. Cakep. Itu kan tuh, jangan lupa nonton STP. Spesial program dari Sriwijaya TV yang memang punya tamu-tamu. This is STV Podcast. Kita memang wong Palembang tapi Sriwijaya tetap di hati. This is STV Podcast. Apa dia sih? Apa tuh? Biar semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk Kando Yunto di rumah yang lagi nyantai di depan TV, yang lagi menikmati suasana malam hari di hari malam Kamis ini. Seperti biasa, STV Podcast ada Pak Uwa Amir. Dan ada Dinda Padlan yang bakal ngerewangi pemirsa di rumah sampai jam 10 gek malamnya, tentunya dengan bintang-bintang tamu yang Yang wow. Biasa bae. Kalau wow kan sate. Bukan bakso. Bakso. Jago sate yang lagi viral ini. Nah, kita bakal ngebahas. Tapi kau dak kebagian. Apa? Kau kebagian yang tagarnya bae. Tagarnya apa yang wow? Ndak apa-apa. Siapa tahu kagek wow kagek ngontak aku. Nah ini bintang tamu kita malam hari ini, wo. Betul, betul. Ini bintang tamu yang sangat very very awesome. Wow. Hah? Verified pokoknya. Verified pokoknya. Ini dan aku yang paling seneng, iya? Dari segmen ini, kayaknya segmented aku masih masuk. Tuo ya maksudnya. Betul. Kalau game kemarin iya. Ya aku akui lah, aku, iya. Bongok lah. Bongok karena kamu dak ngerti support apa ya. Iya betul. Hyper carry tidak tahu kamu. Ah, ya. Apa terus yang ngebab ngebab. Zilong apa segala macam. Zilong, Balmond, ndak tahu kan. Ini kamu nian. Ya, ini. Weh. Ini berbau genrenya. Dak pulo tuo, budak muda ada mainnya, wo. Muda, tuo, kecil, besar. Iya, segala umur. Depan SD soalnya ada ini. Mangkonya aku ya? Pasti masuknya dan aku semangat nih. Betul. Ini. Oke, kita kasih tahu ke Kando Yunto di rumah. Jadi bintang tamu kita hari ini berhubungan dengan ikan. Ikan. Sudah pasti. Bisa tahu, dibilang kan? Ikan hias atau ikan aduan atau ikan mari-mari. Ini pasti tentang ikan ini, ikan Hah? Konsumsi. Ikan, ah, bukan ikan konsumsi. Lele dan mujair maksud aku. Bukan. Ini bintang tamu kita langsung kita kasih tahu. Ini ada. Wah, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Biar semangat. Oh iya iya. Langsung kita kasih tahu. Ini bintang tamu kita malam hari ini ada Bang Aldi dan Bang Gupi. Oh. Aduh, yang Hah? Yang ini bisa kita. Yang mana? Usir be. Yang mana yang ni? Idak do, dak do kate suara. Dak do, dia nyingok fokus nyingok diri dia dewek. Dak puas nyingok di CCTV atau rai dia dewek. Nak nyingok di kamera ini. Jadi hari ini kita bakal ngobroli soal ikan hias. AKA ikan cupang dan ikan gupi. Betul, Bang eh? Asik. Ini dengan Bang Aldi dan Bang Gupi. Ya. Oke, ini Bang Gupi, ini Bang Aldi. Oh, udah keciren dari namo bae Bang Gupi berarti pecinta Gupi Lovers. Iya. Eh, udah pecinta pakai Lovers pula eh. Jadi ini Bang Gupi. Tapi aku, Bang Gupi ini aku kayak mirip seseuang kok. Bang Gupi, seseuang. Iya. Siapa seseuang? Dulu tuh ini tiga serangkai dulunya. Ada Cihui. Ada Cihui. Ah, bukan. Bukan, kawan aku yang ketiga tu lah meninggal. Oh. Hah? Lah sudah, lagi hidup lagi dia. Pakai bola Dragon Ball. Oke, ini kenalan dulu Bang Gupi yang ini ya. Wak Gupi. Wak Gupi. Ngapa nak dipanggil Wak ni kan? Maksudnya tuh. Biar dikatoke senior di dunia gupi. Iya. Nak nyamai Wak Dola kamu. Ye. Wak Dola itu sikok-sikoknya di sini. Sikok-sikoknya di sini. Ada sikok Wak juga. Siapa? Cuma dak galak ngakui. Benda mati. Wak Haji Ekar. Ah, ada. Eh ada Wak Haji ya. Yang putih susu. Iya, iya, putih susu. Iya, iya. Wak Gupi ini yang mana ikan? Ini. Oh ini. Ini ikan gupi ini. Ah. Oh kalau Aldi yang mana? Ini untuk ini nih. Oh itu ikan cupang. Itu cupang. Yang ini? Cupang juga. Oh sama ngapa nunjuk yang ini kamu? Jodoh. Oh, yang ini punya kamu juga? Iya. Oh, kalian pencinta ikan ini malu dak diomongi wong, ih pencinta ikan gitu. Maksud, nanya, maksudnya kan uwong kan masih agak ini kan gengsi-gengsi melihara ikan. Ndak tahu kalau sekarang. Ndak tahu. Ndak tahu kalau sekarang. Sekarang kan harganya tuh, apalagi kayak gupi, gupi ini, wih, mahal nian sekarang kan. Oh, iya? Kalau soal harganya. Nah. Oh. Dan cupang-cupang itu juga tergantung dari warna itu kan. Benar. Yang jadi dia bikin mahal tuh kan. Ah, Bang Aldi ini sudah berapa lama melihara cupang ini? Untuk main cupang ini dari mulai 2014 sudah. Wih, dua ribu empat belas. Waktu dia masih SD. 2014 itu pas zaman kapan? SD. Sudah. Tidak lah. Dari sudah lulus SMA lah. Sudah, oh, lah seneng ikan cupang. Iya. Ngapo kalau boleh tahu kamu seneng ikan cupang? Ngapo dak ini, apo iwak betok? Iwak betok. Apo iwak sapu jagat? Dak cupangnya, maksud. Iya, apo iwak sapu lidi? Apo iwak sapu? Katik sapu lidi. Sapu Harry Potter. Katik terbang, bro. Kenapa? Kenapa nak cupang nih? Ada, kita usir bae, kita usir. Sekarang nih, Mas. Jangan. Masuk keluar ke dalam kau tuh. Iya. Biar rame. Gimana? Kalau di cupang ni sebenarnyo dari kecik sih hobi. Oh, dari kecik? Iya. Semak mana, semak mana? Iya. Waktu masih kecambah. Zaman kecil ngapa lah seneng cupang? Yo, galak hobi melok, be. Galak melok. Dulu masih kecik tuh diadu. Oh, iya. Adu-adu, ya. Setahu aku memang ikan cupang itu ikan aduan, bukan? Yo, dio ikan ini untuk laga sih sebenarnyo. Iya, wih, laga bahasa keren, eh, laga. Action, action, lah. Pecah, pecah UFC. Taruh, taruh. Iya. Laga-laga. Laga-laga. Tapi sekarang bergeser, eh. Mana sih? Tidak lagi jadi laga, tapi jadi kontes warna mak itu kan? Ya, ini sekarang, kalau sekarang sudah ada kontes. Hias. Iya, untuk nilai keindahan, warna ikan itu mak mano, oh, bentuk ini mak mano. Tertarik nih ngebahas. Oh. Jadi mak ini. Iya. Nah, lincah dia. Kalau aku suai, pasti kita lincah. Nah, ini. Iya. Kalau kamu pinggang lagi taruh. Aduh. Ikan ini berarti sudah menjadi ikan hias. Iya. Kalau untuk sekarang buat penghobi untuk hias dia. Nah, ngebeda ke cupang hias sama cupang aduan ni? Perasaan aku nah ini. Ini kau ini kan, jalan aku kasih ini tahu. Kan kecil kita beradu nah. Hias dengan aduan beda. Apa beda? Kau jingok dari cara dia berenang lah. Lah, pacak dulu ini. Eh, beda kan? Ayo. Kalau dia aduan itu. Oh, kalau dia hias. Kalau hias. Iya. Oh, agak seru. Seru. Fashion show. Betul, ada yang meriung tua. Caknya salah. Ah, salah sudah aku tebaknya. Jingoknya dari mana warno? Kalau untuk dihias ini, kito main warno. Main warno? Oi, guppy ajak ngomong juga. Iya, seru kan? Ini kan nak maju cupang dulu. Iya, tak apa-apa, aku bilang. Ini maju cupang dulu, baru ke guppy, ya. Sudah itu, kalau kamu ada lohan, bawa lohan. Tanya pula. Terus aku ribet. Iya, ini banyak pertanyaan aku dari cupang dan guppy, tapi sikok-sikok dulu. Nah, iya. Nah, untuk ngebeda ke dia mano ikan hias dan mano ikan aduan tu dari mano? Kalau untuk ikan hias, warno. Iya. Ya, warno lebih ini, kalau untuk aduan tu lebih warnonyo mungkin gelap, kayak item itu. Oh, nah ini cak mano supaya kita dapat ikan cupang yang bisa jadi hiasan? Takutnya pakai malah jadi aduan kan lo? Oh. Maksudnya supaya ngebentuk dia jadi ikan hias. Itu caranya lah. Kamu ni pecinta cupang apa? Kau dak tahu. Kira pakai kamu. Kau main ke rumah aku lah. Kau jingok aku ada aquascape aku yang mahal itu lah. Iya, berapa harganya? 60 juta lah. Waduh. Cuma baru itunya bae. Itunya bae. Belum iwak, ya. Belum iwak, ya. Eh, beli susu susah. Beli akuarium. Beli susu SGM lagi naik. Untuk ngebentuk ikan cupang ni jadi ikan hias, apa ke dibeda dari makanannya? Kalau normalnya kan setahu aku, uget-uget samo ulet merah. Iya. Iya? Apa samo, Bang? Cacing merah. Cacing merah. Apa tadi ngomong? Ulet merah. Ulet. Nah, ulet merah lagi 1000. Kalau yang beda? Kalau untuk makan, pakan samo bae. Aduan samo hias tu samo. Oh, sama bae. Iya. Terus? Cuman beda ke aduan. Tidak makan nugget tidak maksudnya? Iya. Mentang-mentang hias tak makan nugget. Iya. Tuannya. Tuannya makan nugget. Iya. Suai, tidak perlu bergizi kau. Tidak perlu bergizi. Kalau aku ayam. Nugget. Sekali duo kali kayo juga. Terus. Pasta. Jadi kalau makan samo, tapi untuk meliharonyo? Untuk perawatan, kalau di ikan hias ini lebih inilah, ekstra lah. Itu galak dijuk kaco-kaco tu supaya ngapo? Maksudnyo galak dijuk kaco apo? Supaya dio nyingok dio. Oh, iyo. Itu, itu. Oh, untuk dio ngeform main, Bang. Oh, tahu ngeform? Hah? Ngeform. Itu Wendy. Berian. Wah, FOM itu. Form DJ. Maksudnya ngeform tuh? Untuk dilatih juga sih. Perform, perform. Yo, perform. Dia, dia, kalau habis Oh, pacak pulo. Maksudnya dia pacak nyingok. Oh, ini buntut aku agak kurang mekar ya. Apa itu? Ngapa nak kamu bawa ke tempat boy? Iya. Ini? Ya, kata pancing, Bay. Kamu dak tuh suruh berkawan dengan iwak-iwak ini, iwak-iwak lohan. Oh, punah dia. Oh, dimakan? Iya. Tapi mak ini, tapi iwak apo kalau kita nyingok sekilas nih misalnya nih, yang paling mahal dari iwak hias itu apo yang bisa bikin dia mahal? Iya. Tapi jangan dijawab dulu, kita bakal balik lagi. Oh, iklan, eh? Berikut ini. This is STV This is STV Podcast.